I will sing a new song to you, my God. Psalm 144, verse 9. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Our reading, titled From the Deadly Sword, was written by Tim Gustafson and read by Stephen Tabor. Psalm 144, verses 1 and 2, and verses 9 through 15. Praise be to the Lord, my rock, who trains my hands for war, my fingers for battle. He is my loving God and my fortress, my stronghold and my deliverer, my shield in whom I take refuge, who subdues peoples under me. And now picking up at verse 9. I will sing a new song to you, my God. On the 10-string lyre I will make music to you, to the one who gives victory to kings, who delivers his servant David. From the deadly sword deliver me, rescue me from the hands of foreigners, whose mouths are full of lies, whose right hands are deceitful. Then our sons in their youth will be like well-nurtured plants, and our daughters will be like pillars carved to adorn a palace. Our barns will be filled with every kind of provision. Our sheep will increase by thousands, by tens of thousands in our fields. Our oxen will draw heavy loads. There will be no breaching of walls, no going into captivity, no cry of distress in our streets. Blessed is the people of whom this is true. Blessed is the people whose God is the Lord. From the Deadly Sword, written by Tim Gustafson. Sabin Howard's remarkable sculpture, A Soldier's Journey, breathes with vitality and anguish. 38 bronze figures lean forward across a 58-foot bas-relief that traces the life of a World War I soldier. Completed in 2024, the panorama begins with a heartrending goodbye to family, leads us through the naive elation of departure, and moves into the horrors of battle. Finally, the sculpture returns us home, where the veteran's daughter peers into his upturned helmet, only to foresee World War II. Howard sought to find the thread that runs through humanity, that human beings can reach great heights, and they can sink to the level of the animal. War reveals this reality. The psalmist David knew well the bloody consequences of war. Aware of its tragic necessity to confront evil, in Psalm 144, he praised the God who trains my hands for war. Yet he also recoiled from combat, praying, "From the deadly sword deliver me." David looked forward to the time when the young won't die in war, but sons will be like well-nurtured plants, and daughters like pillars carved to adorn a palace. On that day, there will be no breaching of walls, no going into captivity, no cry of distress in our streets. Looking back, we remember those who've fallen in battle. Looking ahead, we sing with David, "I will sing a new song to you, my God." Would you pray with me? Lord, we remember those who have fallen in battle and pray for a future where peace prevails and no more lives are lost to war. Help us to hold on to the hope for the day when you will establish peace over all creation. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. How has war affected you? What can you do to work for peace? Rokui el tekoi el tuobed er a ngerel a chad er a chutem a meluches er a buk er a eanged. A mekngit el tekoi el lolekoi a chad a ko er a ikel mekedorem el teblo medal saider. A uchei er a letemellii a cherrou a tekingel a chad, e a kedorem el olsengel a chad a bai obult e tomellii. Omesiuekl a mekngit el tekingir a rechad el eko er kau e modars er a Rubak. Ng klou a klengeltengat me a deurreng eko er kau er a uriul. Di modars a rokui el ringelem el mo er a Rubak, e a Rubak a medengei, e mo ngosukau er a uriul. Alii, Belau, got that low fuel feeling? Well, get ready to smile, because the brand new Minato Gas Station and Mart is having its grand opening soon. That's right. Mark your calendars for Tuesday, May 27th, because starting at a bright and early 9 a.m., we're opening our doors and ready to serve you. And to say a big hello to our wonderful new neighbors, we've got a special treat. The very first 25 customers who spend just $10 or more inside our shiny new mart will receive a fantastic $5 fuel voucher. So come on down to Minato Gas Station and Mart in Malakal on Tuesday, May 27th, starting at 9 a.m. Grab your essentials, fill up your tank, and maybe even snag a little something extra with that fuel voucher. We can't wait to see you there. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a rekemesik e dirrek el mad er a Ibelau, el Surangel Whipps Senior, me a Ngikleb Alphonse Kumangai, Aderkeroi Teruo Nobuo, me a Sbesungel Masao Bedor, me a Imerur Ignacio Rengulbai, Ongetiu Samson Sokau, Ngirchoi Toluk Mike Renguul, me a Tekriu Salvador Remoket, me a Iechad er a Butelbai el Frank Matsol, me a Ngiraitau Henry Yuri, me a Iechad er a Klubed el Mitsuo Sugiyama, el mo er a rokui el chedemam me a kim kaudengei el chad, el mo kmo ng a ta er kid er a Ebil er a Ibelau, e dirrek el Ebil er a Klubed el Simane Sugiyama, a mlo smecher er se er a 11 el kebesengil a ongeim el buil er chelecha el rak, me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl a kemeldilel el mo er ngii er a ongeua el ureor, el ngii a 29 el kebesengil a ongeim el buil er chelecha el rak, er a funeral home er a 9 el klok er a tutau, el mo sueleb e tuobed el mo er a bai er a Mengellang er a Ngerchelong, e mengemeldiil e mo er a ked er a telial sils. Me a ki mesubed er a rechedemam er aika el bek el beluu el uasei mkasubed er tia el chelebuul. Me a Ollei e tirka el rubak el rokui a mesubed er a rengelekel a Dilmai Haruo er tia el secherel a Ebil er a Ibelau el Simane Sugiyama. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Omelau er a Bangiar Omelau, el uasei me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me de chelim er tia el chelebuul. E a kuk Ngerchelong e a ki mesubed er a rechedad me a rengalek er a blai er a Ibelau er tia el chelebuul el uasei mei me de chelim. E a tokubets el sbedam a mo er a mechas er a Klubed el Ocherur Renguul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Beteo el Chol er a Tuti me a Beltau Obeketang, me a rengelekel a Imekedong Salvador, el uasei mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a Ngirametaui Uarang Ulitech, Ingklor Suei me a Julia Kazuyuki, el uasei mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. A Chol, tirka el rubak el rokui a dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirasuei er a Lucy Matsutaro, el uasei mosubed er a rebek el chad e mei me de kaingeseu. Te dirrek el sbadel a rengelekel a Remoket Ngirasuei me a McKinley Sengeo, e dirrek el sbadel a Rufina Yuri Saburo, el uasei mosubed er a rebebil er kau e mei me ngosukemam er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a rengelekel a Yamamoto Sokau, Harumi Sokau Imetengel, me a Teori Sokau Idechong, el mo kmo ng mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Ngirachesebres Brownie Salvador, me a Olabeluu el Miwata Chelidechedong, me a kekerei el Olabeluu el Sikong Chelidechedong, me a rengelekel a Techebui, el uasei mosubed er a rechedad me a rengalek er tia el chelebuul e mei me de kaingeseu. Ngaraard a ki mesubed er a Andrew Siro, e olengit er kau me a rengelekem el uasei mei me desa tia el ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid. A ki dirrek el mesubed er a Hermas me a Ocheller er a Cherchar Renguul. E a Ngiwal e a ki mesubed er a Ailengei Rueram Inacio, el uasei mosubed er a rechedad e mei me desa tiang e de chelim er tia el chelebuul. A Melekeok e a ki mesubed er a mechas er a Dirrailolang Antonina Antonio, el uasei mei kau me a rengelekem me de chelim e de kaingeseu. Dirrek el sbadel a Juana Rengulbai me a Secharureong el Theodore Rengulbai, el uasei mkasusubed el bek el chad me a rengalek er tia el chelebuul. E a ileakl el sbedam a mo er a Osia Ngemaes el kmo ke mechitechut me di bo modengei el mei er a rengelekem me lengosukemam er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Basilisa Tarkong, Kosekesi Alfonsa Pintorio, Tereng Llechel, Helena Rebelkuul, me a Antonia Obak, el uasei mkasusubed e mei me desa ngka el ta er kid el dibus er a delongeled. E a Ngchesar e aki mesubed er a Kesuall Florencio Adelbai, Kabenor Dwayne Hideo, Natalie Adelbai Meltel, Evelyn Temarsel, me a Senator Secilil Eldebechel, Krista Eldebechel, me a Damiana Ngiratecheboet, el uasei mkasusubed e mei me dekaingeseu. E a kuk Ngardmau, e aki mesubed er kau el Rechetau Albert Ngirmekur, Sabet Ngirmekur, Helen Ngirmekur, Yohana Meriang, me a Miriam Kual. Ngeremlengui e ng sbadel a Iechad er a Edukl el Wilson Ongos, Pascual Ongos, Wilma Ongos, me a Richie Ongos. El uasei mkasusubed el ochad e mei me desa tia el chelebuul. E a Ngatpang, aki mesubed er kau el Bechekeldil el Eva Kiota, er a blai er a Inglai el mo kmo mkasusubed me a rechedad me a rokui el chad er a Inglai e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a ileakl el subed a loltobed er ngii a Imerur Ignacio Rengulbai el mo er a Rubeang Hiromi Nabeyama el mo kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor e tokubets el subed a mo er a Mamang Bilung Gloria Sali me a Ibedul el uasei mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. Aki olengit e olturk er a Hermana Ngirasuei me a Modesta Ngirasuei el uasei mei er a rengelekiu el rokui me kim chelim e kim kaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Dirraikelau el Lali Gibbons, Victor Kumangai, Wilma Kumangai, me a Gloria Kumangai, el uasei mkasusubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el olturk er kau Edis Smith, Susana Matsuoka, me le mei er a rengelekem me kim chelim. Aki dirrek el mesubed er a Aji Mae Ngirasuei Ruluked, me a Kumangai Mae, me a Blau Oitrong, el uasei mkasusubed el rokui e mei me dekaingeseu. Me a Blau Oitrong, el uasei mkasusubed e mei el rokui. Tokubets el sbedam a mo er a Odrai Toshie Kildermans, me a Akiko Sugiyama, me a Ebil Rabang el Theodosia Mikel, me a Kioko Tengeluk, el uasei mkasusubed e mei me de chelim. Dirrek el tokubets el subed a mo er a Maria Tani Pedro, me a Alice Tabelual, el mkasusubed el ongalek e mei me de mngesukemam er tia el chelebuul. Tokubets el sbedam a mo er a Rubasech Gabriel Adelbai, ki mo olturk er kau me le mei er a rengalek me kim chelim er tia el chelebuul. Tokubets el sbedel a Ngikleb Alfonso Kumangai, a mesubed er a Ngiramoai Adelino, me a Marcela Santos, el uasei mo subed er a rengalek e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. A dirrek el tokubets el sbedek a mo er a Olikong Telboi Baiei, me a Betki Antonia Newton, el uasei mo subed er a bebil er kau me a rengalek e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. E a Beliliou, e aki mesubed er kau el Joe Ngertu Nobuo, me a Bingkelang Uchelas, Gabriel Ridep, Husimi Nobuo, me a Jane Nobuo, me kau el Mayumi Remeliik, me moitii a chelsengmiu e sola e mei me de chelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el sbedel a Aderkeroi el Teruo Nobuo a mo er a kebliil er a Uchelkiukl er a Ngerkiukl me a telungalek er a Kolbas el mo kmo mo subed er a rebek el chad e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. E ng klemengetel a subed a uchul me a lengar er ngii a rechedemam el mlo diak el medung a ngklir, aki kmal aiamar e olengit el uasei mei me desa a chelsengul ngika el ta er kid el mocha dibus er a delongeled. Me a Rubak el Dios a lomekngeltengat er kid el rokui, e ki mo ungil er kemiu er tia el sils er a kemeldiil el ngii a ongeua el ureor el 29 el kebesengil ongeim el buil er chelecha el rak el di mo er ngii er a bai er a Mengellang er a beluu er a Ngerchelong. Kom kmal mesaul. El lmuut er tia el subed er a osisiu el kodall, me a le uasei tia osisiu el subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Rekemesik e Madraibelau el Surangel Whipps Senior, me a Imerur Ignacio Rengulbai, Ngikleb Alphonse Kumangai, Aderkeroi Teruo Nobuo, me a Sbesungel el Masao Bedor, me a Iechad er a Butelbai el Frank Matsol, me a Iechad er a Edukl el Wilson Ongos, me a Ngiramsiual O'Brien Ngemaes, el mo er a rechedemam el mo kmo ng a Ebil er a Ibelau Simane Sugiyama a mlo smecher er se er a 11 el kebesengil ongeim el buil er chelecha el rak el ngii a mle sandei el sils. Me a le uaisei a kemeldillel a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a ongeua el ureor el 29 el kebesengil ongeim el buil er chelecha el rak. A bedengel ngka el mechas a mo tuobed er a euid el klok me a tedobech er a tutau el mo tuab er a blil el ngar er a Oreor el ta el sikang, e tuobed el mo mengemeldiil er a Palau Funeral Home and Chapel el ngar er a beluu er a Irrai el mo sueleb, e mo er a bai er a Mengellang er a Ngerchelong, e mo er a ked er a telia el sils. Me a kuk Ngerchelong e ng sbadel a Ngirachesebres el Brownie Salvador el uase mo subed er a lengelekel a Techebui e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A tokubets el subed a mo er a Dirraimei Ocherur Renguul el mo kmo ng aki olengit me a lemei er a ngelekem er a Ngiraurreked el Mike Renguul, Mary Bauso, me a Nancy Camacho, el uase mei mngesukemam er tia el chelebuul. E dirrek el sbadel a Dirrametabuii el Uarang Ulit, me a Ngiraklubed el Mutsuo Sugiyama, me a Inglour Suei, me a Julia Kazuyuki, el uase mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ollei e ng sbadel a rengelekel a Remoket Ngirasuei, me a Tekriu Salvador Remoket, me a Helen Remoket, me a rengelekel a Ultekel Singeo, er a McKinley Singeo, me a Ngeribongel Andres, me a rengelekel er a Doctor Sylvia Wally, me a rengelekel a Seangel er a Ismael Imetengel, me a Ongetiu Samson Sokau, me a Jani Sokau, me a rengelekel a Yuri Iderbei, er a Ngiraitau Henry Yuri, me a Ribil er a Aitak Tubersai Saburo me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Sikiang, er a Tini Sikiang, el uase mo subed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Ngirasuei, er a Ebil er a Idis el Lucy Matsutaro, me a rebebil er kau el uase mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Ilimang, e sbadel a Andrew Siro, me a Hermas Renguul, el uase mei me a rengelekiu me kim kaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Ngiwal e ng sbadel a Jose Ignacio, me a Salui Ignacio, me a Ailengei Rueram Ignacio, el uase mkasusubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Melekeok, sbadel a Secharureong Theodore Rengulbai, me a Dirrailolang Nina Antonio, me a Tarachol Rengulbai, Oliver, me a Sairong Rengulbai Nabeyama, Ariel Rengulbai, Veronica Antonio, Arsenia Reirei, Joyce Antonio, Berengiei Antonio, Cliu Antonio, Tony Antonio, Osia Ngemaes, Doctor Deborah Ngemaes, Maria Ngemaes, Clinton Ngemaes, Juana Rengulbai, Destin Penland, Piberkei Rengulbai, Lucas Isal, Basilisa Tarkong, Koskesi Alfonsa Pintorio, Tereng Elel, Helena Rebelkuul, me a Antonina Obak, el uase mkasusubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Ngchesar e ng sbadel a Kesual Florencio Adelbai, Governor Duane Hideo Adelbai, me a Natalie Adelbai Meltel Ngiratecheboet, me a Dominina Ngiratecheboet, el uase mkasusubed e mei me di mei dekaingeseu er tia el chelebuul. E solang e a kuk Oreor, Dirraikelau Lali Gibbons, me a Victor Kumangai, Wilma Kumangai, Gloria Kumangai, Jim Mae, Haji Mae, Ngirasuei Ruluked, Kumangai Mae, Belau Oitrong, me a Ilong Maes, el uase mkasusubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Meyuns e ng tokubets el subed a mo er a Odraer el Toshie Gilderman, Akiko Sugiyama, Ebil er a Bang Theodosia Miguel, me a Kyoko Tengeluk, el uase mkasusubed e sola el bek el chad e mei me di mei dekaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Ngeremlengui e ng sbadel a Pascual Ongos, Wilma Ongos, me a Rirei Ongos, el uase mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang e ng sbadel a Rubeang Hiromi Nabeyama, me a Dirrengeldechel el Korang Ngirbelkuu. E sola e a tokubets el subedel a Mother Belau el Surangel Whipps Senior, a mo er a Bechekeldil Eva Kiota, me a Kesoaol Bishop, me a rengelekel a Molau Ueda, Ochob Niro, me a rebebil er ngii, el uase mkasusubed el bek el chad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau, sbadel a Rechetau Albert Ngirmekur, me a Sabet Ngirmekur, Helen Ngirmekur, me a Miriam Ngirmekur, el uase mkasusubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Beliliou a ki mesubed er a Joe Ngertuu Nobuo, el uase mosubed er a Aruchelem e mei me dekaingeseu. E a Ngeaur, tokubets el subedel a Dirrailolang Nina Antonio, me a Imerur Ignacio Rengulbai, a mesubed er a Dirraiderbei el Fermina Simon Ngiraingas, me a Piong Ngirutang, me a Delegate Mario Gulibert, el uase mkasusubed el rokui, e sola e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul, me a lengar er ngii a rechedemam el mlo diak el medung a ngklir, mousubes e mei me desa ngka el ta er kid, el mo dibus er a delongeled, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Sain, Imerur Ignacio Rengulbai, Adelkeroi Teruo Nobuo, me a Ngikleb Alphonse Kumangai. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tia a subed er a kemeldilel a Ebil er a Ibelau el Simane Sugiyama, el oltobed er ngii a Sengebau, el mo er a rechedemam el ngar er aika el bek el beluu el mo kmo ng a kemeldiil er ngka el mechas a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a ongeua el ureor, el ngii a 29 el kebesengil a ongeim el buil er a rak. E ngka el mechas a di mo mengemeldiil er a funeral home el mo osueleb e mo medakl er a Ngerchelong. Me a Oreor e a ileakl el subedam a mo er a Ibedul Lebuul Itler, me a Bilung Gloria Salii, dirrek el mesubed er a Uodelchad Satski Florencio. E a Oreor e a ileakl el subedam a mo er a Ibedul, me a Bilung Gloria Salii. Aki dirrek el mesubed er a Uodelchad Satski Florencio, Mlechei Paulina Toai, me a Dilikleb Anne Marie Solang, Obou Linda Adachi, Tura Angemad, Lasinta Nakata, me a rebebil er kau, me a Rahel Uerbelau, Claret Ruluked, Kelbid Ikeda, Iris Florentina Nakata, me a rebebil er kau, Eileen Solang, me a rebebil er kau, Romana Rudim, Margaret Soalablai, Lori Nobuo, Dirrengebad Gina Ilat, Tesi Nobuo, Lalou Solang, Teruo Nobuo, Francis Mear, Ngirusekluk Ted Ikeda, Ngeskesuk Abraham Ngiruios, Exley Mear, Maderengchar Kirino Nakata, Michael Ngiruios, Dich Rengechel, Erwin Rengechel, Cliff Soalablai, Steven Solang, Nixon Solang, me a Didik Solang, dirrek el mesubed er a rengalek er a Ngurunguik er a Ngermid, er a Ebil Riungel Ulai Otobed, me a Abas Paul Ueki, el uase mosubed er a rechedad me a rengalek e mei mngesukemam er tia el chelebuul. Tokubets el longdmam a mo er a rechedemam er a Dirrengerbunt, a Frida Ngirachelbaed, e olturk er kau me le mei el ngelekem, er a Iki Ngirachelbaed, me a rebebil er ngii me kim chelim e kim kaingeseu er tia el chelebuul. E a ileakl el subedam a mo er a Olikong er a Kesoaol el Senator Stevenson Kuartei, me a Uodelchad a Fidela Model, el uase mosubed er a rengalek er a Ngermellong, e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Ngiwal a kim subed er a Ngiraibai, a Gregorio Derong, me a Uodelchad er a Aibai, el mo er a Mira, mo omsubed er a rengalek er a Aibai, e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. Melekeok a kim subed er a Reklai Rafael Bao Ngirmang, me a Ebil Reklai Mitsko Walter, mosubed er a rengalek er a Udes e solae e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. E a Irrai a kim subed er a rengelekel a Tabelong Olkeriil, er a Obechad er Bosaur, el Kelaulbai Olkeriil, me a rebebil er kau e mei me de mngesukemam er tia el chelebuul. Beliliou a tokubets el subedam a mo er a Obak er a Madelemam er a Abalang Ulang Suong, el uase mosubed er a rebebil er kemiu e mei me de mngesukemam er tia el chelebuul. Dirrek el mosubed er a Aiderrech me a Obirir, Julita Belibei, me a Abelmesumech, Susana Iobei, me a Aidesiar Eiad Ngiramked, me a Solei Martina Uerkemur, Aulesia Alfonso, Dilchuch me a Abraham Solang, Rebecca Ngiruios, Sinia Miyuki, Tori Solang, me a Annette Uerkemur, Iad Kemuts Rekemel, me a Pingelang Uelas, Joe Nobuo, Herbert Ridep, Mika Nobuo, Timothy Rul, Ongetiu Greg Langsang, me a Mark Solang. Ngeaur a kim subed er a kebliil er a Orakiblai, er a Uerbelau Lorenzo Edward, me a Adil Belau. Kmal klou a tereter me tirke el chedemam el kuk mo diak el sebechir el mei, a di bo dekelatk el kuk loia a nglunguuch, me a da kom kmal mesulang, a Rubak el Dios lomengked el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngirongor, a Doroteo Nakata, me a Olikong er a Ngirirsel Dominic Sengebau. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me a le uaisei e tia a subed er a kodall el loltobed er ngii a Ngirakidel Joe Ngiramur, me a Mengelil Yamamoto Mtoched, me a Fen Mtoched, me a Chibasang Ri, el mo kmo ng a ta er kid er a Ebil er a Ibelau el Simane Sugiyama er a Ngerchelong, e dirrek el Ebil er a a klubed er a Ngirill er a Ngerchelong a mlo smecher me a kemeldilel a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a 29 el kebesengil a ongeim el buil er chelecha el rak el ngii a ongeua el ureor. Me a le uaisei e ng mo tuobed er a morgue er sel tutau el mo er a blil el ngar er a Oreor er a Emdak, e solae e ngar sei e tuobed el mo omengemeldiil er a funeral home el mo suelb me a tedobech e tuobed el mo er a bai er a Mengellang er a beluu er a Ngerchelong, el ta el sikang e tuobed el mo er a olkull. Me a ki mesubed er a rengelekel a mle Mengelil Mtoched, er a ngelekel a Tmang, me a rengelekel a Tmat me Mtoched, me a rengelekel a Hideo Mtoched, me a rengelekel a Ngiratekau Mtoched, me a rengelekel a Akiko Mtoched, me a rengelekel a Nobuko Rimtod, e dirrek el subedel a rengelekel a Marta Ngiramur, me a rengelekel, mo outekangel el mei me dekaingeseu er tia el mong, me ng ulebongel el ongetsengul ngika el ta er kid er a Ebil er a Ibelau el Simane Sugiyama. E di bo dekasoes er a sel sils er a kemeldiil, me a da kom kmal mesulang. Sain, Ngirakidel Joe Ngiramur. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kemeldiil, me a le uaisei e tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Obak er a Meyuns el Jack Ngirngesang, me a Aderkeroi el Teruo Nobuo, me a Ngeskesuk el Jay Okada, el mesubed er a rechedemam er a Babeldaob me a Eouldaob me a Oreor el mo kmo ng a ta er kid er a Ebil er a Ibelau, Ebil er a Klubed el Simane Sugiyama a mlo smecher er se er a 11 el kebesengil a ongeim el buil er a rak, me a bedengel a ngar er a morgue, e sola e a kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a 29 el kebesengil a ongeim el buil er a rak, el ngii a ongeua el ureor. El di mo er ngii a kemeldiil er a funeral home er a 9 el klok er a tutau, el mo osuelb e tuobed el mo er a bai er a Mengellang er a Ngerchelong, e mengemeldiil e mo er a ked er a Techii ta sils. Me a le uaisei e aki olengit er a rokui el chedemam er a Babeldaob me a Eouldaob el uase mei me dechelim e dekaingeseu el kirel tia el chelebuul. Me a Ngcheangel a ki mesubed er kau el Obak Rusong, me a Uodelchad el Harumi Inao, me a Ulengchong Antonio, dechad mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. E a kuk Chol, e a kau el klou el Olabeluu el James Miwata el Idechedong, me a Ngirachesebres el Brownie Salvador, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a Korang Mers, Mas Mers, el uase mei me dekaingeseu. A ki mesubed er kau el Maria Teruzi el uase mei me mngesukemam. E a Ngiwal, e a ki mesubed er a Koreti Masayos, me a Masasing Arurang, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Dirrek el subedam el mo er a Mario Katosang, Senator Salvador Tellames, me a rebebil er kemiu el uase mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a telungalek er a Telmetang, e mesubed er kau el Delegate Ngirachebicheb el Elender Ngirameketii, me a Ngiraibuuch Paul Reklai, me a Idorodar el Absalom, Ngiraklang, el uase mo subed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiraibai er a Dominina me a Adelbai Durior el Bernard me a Ngiramerkos el Domin Ngiraibai, el uasei, mei me dechelim e dekaingeseu. E a kuk Melekeok a ki mesubed er kau el Ngiratmilechol el Dennis Ito, me a Dirut el Ii, el uase mo subed er a rengalek er a Tok e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Irrai a ki mesubed er kau el Risong Dennis Ngirariang Renguul, me a Suzy Haruji Ngirasoi, me a Susan Haruji Merrill, molturk er a Adelmiu Esra Yosko, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngchesar a ki dirrek el mesubed er kau el Pikola Haruji, Ngiraked Haruji, me a Sally Haruji, el uase molturk er a Adelmiu er a Anita, e sola e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Oreor a ki mesubed er a Sarita Albino, me a Ngikleb Ngiratau Nikngual, el uase mkasusubed el ochad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ebilung er a Meyuns el Rosania Koichi, er a Dilkokok Rufina, a Tatingal el uase mkasusubed kau me a rebebil er kau, e sola e mei me De kaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Makoto Ngiraked, me a Francis a James Obak, me a Psis Masaharu, me a Alinda Masaharu, Sherwin Masaharu, Lilian Masaharu, me a Demeter Masaharu, me Tuud, e mesubed er kau el Regina Juneo, me a rengelekem, me a rebebil er kau, Ingrid King Ridep, me a rengelekem, a Jane David, Sabeth Bears, me a rengelekem, Dorinda Rdechor, Hazel Rdechor, Weriang Hans Derbai, me a Delilah Francisco, Merikel Francisco, Lavi Alfonso, Twila Derbai, Tony Derbai, me a rebebil er kemiu, Natalie Mallory Matsuoka, Lisa Matsuoka, Jack, Ola Edmund, me a rebebil er kau, Lynette Irul, a ki dirrek el mesubed er kau el Obirir, a Julita Blibei, me a Kiru Martin Ito, el uasei mei me de chelim e de kaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el Mother Alila, Leory Ngiramuai, Solomon King, Gaylord Rdechor, Stais Rdechor, Heimin Rdechor, Jesse Ngiraboi, Ling Inabo, Matlab, Poland Masaharu, Kenneth Smau, Hussein Derbai, Kirk Derbai, Dylan Derbai, Hanford Hank, Dudley Derbai, Trump Onger Derbai, Harlan Derbai, Kenny Mears, Jack Okada, Al Pacino Okada, me a rengelekel a Adelkeroi Teruo, er a Lomisang, mosubed er a rebebil er kau Ngirakidel Joe Ngiramur, Taski Ngiramur, Kent Ngiramur, Geoffrey Retuker, me a rebebil er kemiu. Dirrek el subedam a mo er a rengelekel a Dirrengas Meseral Gabriel, er a Amarino Gabriel, mkasusubed el ochad e mei me de chelim e de kaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kemiu el ngelekel a Miss Itpik, er a Eldikes Donatus Miss, me a Richard Miss. Dirrek el Sinia Miss, Flavin Miss, Evelyn Miss, Judy Matthew, me a rengelekiu el uasei mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou a ki mesubed er a Ngongotrui, Dolores Kebekol, Hujimi Nobuo, me a Akayoko Hirul, Yosko Ngiraked, Norita Edberg, Georgia Obuohl Ngiraked, me a Ngirur Jani, Eileen Moto Kintol, Janice Ngiraked, Edward Kins Kangich, Kandi Kangich, Uerkemur Kenny Kangich, Matsutaro me a Narit Rebong, Leilani Kokoi Ngiraked Rebong, Didi Blunt Reed, Didi El Kangich, Brenda Okada, Bernie Ngiraked, Chastity Ngiraked, Blunt Arurang Hans, Idelat Eriko Malianged, Etelel Siangeldeb, Harlan Nicholas, Sherry Nicholas, Leory Frano, ki dirrek el mesubed er kau el Dirrakidel el Marta Ngiramur, Isamu Amano, Yamamoto Mto, el uasei mkasusubed el ochad e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Joe Ngertu Nobuo, me a Dan Haruzi, a Luis Ngiraked, me a Arkis Aichi, Norval Jose, Louis Ngiraked, Jeffrey Telei, Jason Puskel Ngiraked, me a James Okada, Idesiar Lester Ngiramked, Meika Nobuo, Elduk Lekuazlin, Winnie Arurang, Smau Augustin Meseral, Joe Okada, Columbus Kuazlin, Morgan Matsuoka, Casino Robert Marudam, Kalingo Kangich, Mark Randy Ngirabiol, Opkal me a Maira, a ki dirrek el mesubed er kau el Uchelbil Monica Ichiro, el uasei mosubed er a rebebil er kau e mei me de ngosukemam er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Antonia Wenti, er a Emery Wenti, me a Sadako Smau, el uasei mosubed er a rebebil er kemiu e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Tirke el chedemam el mlo diak el medung a ngklir a diak bo lemekngit a rengmiu, e a ki melatk e medengei el kmo ng omrenges e ng diak mo kora lotkemam er tia el chelebuul. Me a da Rubak el Dios el olemolem el omekngeltengat er kid el rokui, e kom kmal mesulang. Sain, Obak er a Miuns el Jack Ngirngesang, me a Abilung Masia Okada. WWFM is a 100 percent locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100 percent locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a subedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@ gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a subedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a subedem. Kom kmal mesulang. Kombalii el melai a komi er a Babeldaob. Ng mla mo taem el bo dedak e dekaingeseu el mengikiid er a beluad el mer klebokel el ungil er tir el chelecha el merael el mei el terecheroll. Omeliul a komi er a blai a kmal di 22 el kluk er a ta el buil, e a omeliul a komi er a kombalii me a lechub e ng siobai a 33 el kluk er a ta el buil. Mo mekedong er a 488-2254 me a lechub e ng 775-1509 me a lechub e ng 775-2765. Me a lechub e mo email el mo er a babeldaobwastecollectors@gmail.com. Dolemolem el dmak e dongikiid er a beluad. Me klebokel el ungil er tir el kirel chelechang me a merael el mei el beluulechad. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m. or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Happy holiday travels. I'm Jane Fergus, Fox News. Millions of Americans are on the move over the holiday weekend. Fox's Chanley Painter has some good news for folks hitting the road. Gas prices 14% lower than last year and the cheapest in 4 years, large part because of falling crude oil prices, according to the U.S. Energy Information Administration. Now, the White House also touting the victory, posting Memorial Day set for the lowest holiday gas prices in over 20 years. And nearly 45 million Americans are expected to travel over this long holiday weekend. And according to GasBuddy, we can expect fuel prices to be 50 cents a gallon less than Memorial Day last year. And that 45 million number breaks a record set in 2005. With the so-called Big Beautiful Bill passed by the House, will the Senate agree with the budget decisions that were made? Here's Fox's Gurnal Scott. Republican Senator Rand Paul says he can support most of what's in the House budget bill, but he can't back raising the debt ceiling. If you increase the debt ceiling $4 to $5 trillion, that means they're planning on $2 trillion this year and more than $2 trillion next year. That's just not conservative. House Speaker Mike Johnson said Senator Paul has missed the House's message of fiscal responsibility. It does not mean that we're going to spend more money. We're extending the debt ceiling to show to creditors, the bond markets, the stock market, that the Congress is serious about this. Both were on Fox News Sunday. Any Senate changes would go back to the House for approval. Gurnal Scott, Fox News. A dual U.S. German citizen was arrested at JFK Airport after allegedly attempting to firebomb the U.S. Embassy in Tel Aviv with Molotov cocktails. He was deported by Israeli authorities. America's listening to Fox News. The list of people arrested in connection to a New Orleans jailbreak keeps growing. Fox's Nate Foy is in New Orleans with the latest. We're learning of four additional arrests, civilians who are accused of helping the inmates after their escape. And this happened after police executed a search warrant in New Orleans' 7th District looking for Lenton Van Buren, one of the five remaining fugitives, and a man accused of murder. So as a result of that search, they did not find Van Buren. However, Van Buren's father, Lenton Van Buren Sr., and Patricia Van Buren are now facing charges. Tyshania Randolph and Angel McKee are also charged with accessories after the fact, which brings the total to 11 people accused of helping the inmates either before the breakout or by giving them rides, money, or food afterward. The inmates were able to get out after they opened a faulty cell door, removed a toilet, and then escaped through a hole in the wall. They weren't noticed missing for hours. A high-level meeting was held Sunday to boost trade between two G20 nations. Chinese Premier Li Qiang meeting with Indonesia's President Prabowo Subianto in Jakarta to talk about expanding trade and investment during the current unsettled international trade landscape. Li bringing 60 prominent Chinese business people for his address to the Indonesia-China business reception on Saturday night. Subianto expressing gratitude to the Chinese government and its companies for their business with Indonesia. Two-way trade between both countries exceeding $147 billion last year and growing by 6%. China has been Indonesia's largest trading partner for nine straight years. Paul Stevens, Fox News. I'm Jane Fergus, and this is Fox News.